بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ اما بعد، ما شما ای عقیدہ ای کتاب عظیم نا وانگائیں اور ما ایمان رکن کہ آشیں قیامت سرا ایمان آرگ، اے جاگہ ما رستگتیں، دو سے درس پیسرا بیتا، اے چارمی درس ہیں۔ تو ما ہمیں جاگہ رستگتیں کہ قیامت روچا درستیں انسان زندہ کنگ باں اور پدا محشر میدانا مچ کنگ باں۔ نہ ہما مچی، ہما میدان چطور بیت، آئی بعد پدا حساب ہیں، حساب و کتاب ہیں، اے درو انشاءاللہ کاینت۔ تو اے چیز مردم ہمینچو اشان زانت و اشان سرا باور و یقین کن، ہمینچو آئی دل تہا اللہ خوف، اللہ ترس اور اللہ مزنی نندیت اور آئی ایمان گیش بیت، ایمان گیش بی آئی۔ تو اے بابتا کہ مچی، قیامت روچا کہ مچی بیت، محشر میدانا ما گوشیں آئیا، تو اے دلیل باز آں۔ اللہ جل جلالہ فرمانی: ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، انما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الابصار، مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد اليهم طرفهم وافئدتهم هواء۔ سورہ ابراہیم ای آیات ہیں اور ای بابتا آیت باز ہیں۔ شمان ایشن کہ ہر عملی کہ ظالم کننت، اللہ رب العالمین چاہاں چے بریتانگ نہیں۔ اللہ بریتانگ نہیں، ہرچی کہ ظالم کنن۔ ظالم دا عام ہیں، چونیا گیشتر کہ ظلم قرآن مجید تہا کہتے ہیں، آئی چہ مراد شرک اور کفر ہیں۔ اور ایدگہ ظلم ہاں آئی توکا کاینت ہیں۔ ہر ظالم تری بھی، یعنی اللہ بریتانگ مسمجیت کہ اللہ آہانی ظلم بریتانگ بیت یا آہاں یلو کا نہ، بلکہ ضرور آہاں حساب بیت۔ انما یؤخرهم لیوم تشخص فیہ الابصار۔ اللہ جل جلالہ آہاں مہلت دا۔ یہ نہیں کہ اللہ بریتانگیں، اللہ نعوذ باللہ غافلیں، و اللہ یلا کتگا نہ۔ آہاں مہلت دا اللہ جل جلالہ۔ کجا روچا؟ نی ادا روچے ہما صفت بیان بیگا ہیں۔ مچی کہ قیامت روچا میں بیت، محشر میدانا، ای صفت اللہ بیان کرنگے کہ چتو مچی بیت۔ تشخص فیہ الابصار۔ آ روچا چم کہ استے آ انسان ہے، آ برزا رواں۔ یعنی ہچے خطرناکیں روچے، بیمناکیں روچے، ترسناکیں روچے۔ چمو واسطہ قرآن ء آخری جز کہ ہستیں، اے پوریں تفصیل ء محشر ء میدان ء سختیاں بیان کن، ترسناکیاں بیان کن، تاکہ ما اے روچ واسطہ تیار بہ بیں، تاکہ ما اے روچ واسطہ عمل بکنیں۔ اے اللہ مارا پیسرا گوشتگ، اے چش بیت۔ اور مومن یقین کن، مومن اے آیاتا یقین و باور کن، دل صدق۔ تو مہطعین مقنعی رؤوسہم۔ دگہ آئی صفت ہمشیں کہ سرش برز بنت۔ یا معنی ہمشیں، گیشتر معنی ہمیں کتگے۔ اور دگہ معنی ایشی ہمشیں کہ سر جہل بنت۔ یعنی ظالمانی، مجرمانی چم درکایاں، چاہے سختی و ترسناکی و بیمناکی وجہ چے چم آہانی برزا روان تو اے دیما آ دیما نسرپاں۔ اور آہانی گردن برز بیت۔ لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء، اور دل آہانی در کیت۔ مجرمانی دل چہ ہمے روچ بیمناکی، ترسناکیا، آہانی دل ہوا، یعنی ہوا گشاں فارغ بیت۔ یعنی درستیں ایدگہ چیزا بے حال کننت، صرف ہمے عذاب آہاں یاد کے۔ ایدگہ چیزاں درستاں چہ خالی بیت۔ تو ادا ای آیات تہا ہما مردم کہ آ اللہ سرا، اللہ گپانی سرا ایمان نیارنت اور آخرت باور نہ کناں، آہانی واسطہ سختیں عذاب ذکر بیتا کہ آہانی چم درکایاں، دل برز رواں اور آہانی سر برزیں یا جکتا۔ اور ہمے پیما مہطعین رؤوسہم، مہطعین چہ ہچ پیسر ہستے، مقنعی رؤوسہم۔ مہطعین مانا اشتاپ، اشتاپا۔ اور آہانی سر کہ ہستیں برز باں، دل آہانی خالی باں چہ اے دگہ درستیں گماں، بغیر چہ ہمے گماں۔ دگہ جاگہ اللہ جل جلالہ فرمانی: یوم یقوم الروح والملائکۃ صفا لا یتکلمون الا من اذن له الرحمن وقال صوابا۔ ادا ہما مچی ءِ صفت اللہ بیان کنگائیں، ہما روچیں کہ یقوم الروح والملائکہ، آ روچ ءَ فرشتہ اور روح یعنی جبریل، جبریل کہ آ مسترین افضل ترین فرشتہ ہیں، اور اے دگہ فرشتہ ہرچی کہ استان اللہ ہے، اے درو یک صفیا اوشتوک باں، صف بستہ درستاں۔ لا یتکلمون، فرشتہ گپ نہ کننت، یعنی ہنچیں بیمناکیں ترسناکیں روچے کہ اودا کس ءَ اجازت نیست گپ بکن، کس گپ نہ کن اودا، کس گپ کت نہ کن۔ لا یتکلمون إلا من أذن له الرحمن، مگر ہمائی کہ اللہ اجازت بدنت جل جلالہ، آیا کہ اللہ اجازت نی گپ جت کن۔ دگہ کس ءَ اے مجال نہ ایں کہ آ اے بیمناکی ءُ اے ترسناکی ءُ اے حالت ءَ گپ بجن گوں اللہ جل جلالہ۔ وقال صوابا، اور گپ ہم جاں پدا ہما حقیں گپ ءَ، ہما حقیں گپ ءَ فرشتہ کہ ہستیں آ جننت۔ حقیں شاہدی ءَ دینت، اللہ ءِ توحید ءِ، اللہ ءِ وحدانیت ءِ۔ تو اے آیات ءَ چہ معلوم بیت کہ فرشتہ صف باں، صف بندوک باں۔ اور اے آیات ءَ چہ معلوم بیت کہ کس اودا گپ کت نہ کن۔ وقتی کہ اللہ ءِ اے عظیمیں بندہ فرشتہ کہ اللہ ءِ نزیکتریں بندیاں چہ بندیاں، فرشتہ جبریل اور اے دگہ ملائکت، ہماہاں کہ یک برے ہوں اللہ ءِ نافرمانی نہ کننت، اے وقتی کہ اللہ ءِ گوما اودا گپ جت نہ کناں، گڑا اے دگرانی مجال چی ایں کہ آ دگہ گپ بجاں؟ کس گپ جت نہ کن اودا۔ یعنی ہمے ڈولا حالت قیامت ءِ، اے مچی ہمے ڈولا بیت۔ تو چہ جاگے کہ اے دگہ ما مشرکین اور کفار لہتے ہمے سمجھاں کہ اودا مارا دگہ مردم ہستیں کہ آ مئے سفارش ءَ کناں۔ اور آہاں چہ لوٹاں، آہاں چہ طلب کناں، میتاں، مردگاں کہ اے مئے سفارش ءَ کناں، اے اللہ ءِ کرا رواں، مارا معاف کنائیناں۔ نہ، ادا کس گپ جت نہ کن بغیر اللہ ءِ اجازت۔ ہچ کس گپ جت نہ کن ابتداءً شروع ءَ۔ ہمے پیما دیمے آیات اللہ جل جلالہ فرمائنے، بلکیں دگہ آیات ہم اے بابت ءَ باز اں۔ یوم یأت لا تکلم نفس إلا بإذنه۔ ہما روچیں کہ لا تکلم نفس، ہچ نفس، ہچ انسان اللہ ءِ اجازت ءَ ابید گپ جت نہ کن۔ ہچ انسان، کس۔ اور ہمے پیما وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا۔ سجیں آواز ترو بند باں، کس ہچ نہ گوشگیں، خاموش میدان، ہنچو بیمناکی، ہنچو ترسناکی۔ ہمے پیما اللہ جل جلالہ فرمو، وأنذر يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع۔ سورہ غافر، آیت نمبر 18۔ اللہ گوشی، ہما مچی ءِ روچا، ازفہ یعنی آزفہ، اے قیامت ءِ نام، قیامت ءِ باز نام اں۔ ازفہ گوشن قریب ءَ، یعنی قیامت نزدیکیں۔ چاہے مزنیں قیامت، چاہے کسانیں قیامت، کسانیں قیامت چہ مراد موت، ہر یکے ءِ موت نزدیکیں۔ انسان نزا کدی مری، ہم انچو نزدیکیں آ۔ اور مزنیں قیامت ہم نزدیکیں، دیر نہیں۔ اور ہمے پیما قیامت یوم الفصل گوشنتے، انچو کہ واجہ مرچی آیات ونتاں، یوم التغابن گوشنتے، یوم الجمع گوشنتے، یوم التلاق گوشنتے، یوم التناد۔ اے دراہ قیامت ءِ نام اور مختلف حالت بیان کناں۔ تو ادا اللہ جل جلالہ فرمائنے، وأنذرهم، یعنی بترسین انساناں، اور خاص طور ہما کہ منکرین، ہما کہ آخرت ءِ سرا آہاں ایمان نیست، ہما کہ آ ہمے سمجھاں کہ قیامت نیستیں، اے سک یعنی خطرناکیں حالت ءِ توکا باں۔ إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين۔ آ روچ دل کہ استیں لدى الحناجر، اے حنجرہ ءَ دل چست درکے چہ جاگہا ادا کیت۔ یعنی دل ترک بی مردم۔ کاظمین، یعنی ساکتین، ہمے ڈول خاموش، کس گپ نہ کن۔ وما للظالمین من حمیم ولا شفیع یطاع۔ ادا یک بلاہیں مہمیں گپے اللہ جل جلالہ گوشیت۔ ما للظالمین، ظالم، ما پیسرا گو کہ مشرک، کفار، منافق، اے ہرچی کہ استاں۔ ہر کس کہ اللہ ءِ آیاتاں، قیامت ءَ دروگ بند کن، کفارانی توکا ایں، کافرے۔ ہر کس کہ نماز ءِ انکار ءَ کن، کفارانی توکا ایں۔ ہر کس کہ ایمان ءِ اے رکن ہرچی کہ بیان بیتاں، اشانی انکار ءَ کن، نہ منیت، شک ءِ تہا ایں، کفرے۔ تو ہر کس ترے بہ بی، تو اللہ جل جلالہ گوشی کہ اے وڑیں ظالمان واسطہ من حمیم ولا شفیع، ہچ حمیم، نزدیکیں مردمے نے کہ آہانی مدتا بکن، دوستیں مردمے نزدیکیں آہانی نیستے کہ آہانی مدتا بکن، ولا شفیع، اور نہ اشاں سفارش کنوکے، یعنی کس اشانی سفارشا کت نہ کن۔ کافر ءِ سفارش آئی ءِ، ہر کس ترے آئی سفارشا بکن، قبول نہ بیت۔ کافر ءِ بابتا، مشرک ءِ بابتا سفارش قبول نہ بیت۔ اے کہ اللہ ءِ گوما شرک کننت اور اے اللہ ءِ گوما کفر کننت، اشانی سفارش نہ بی قیامت روچا۔ اے اللہ رب العالمین ءِ فیصلہ ایں۔ تو انسان یعنی باز ترسگ لوٹی اللہ جل جلالہ ءَ اور اے بابتان ایمان آرگ لوٹی۔ تو ادا آ مچی ءِ یک حالتے بیان بیت۔ ہمے پیما اللہ جل جلالہ، ففی یوم کان مقداره 50,000 سنة، آ ہما روچے، مچی ءِ روچ، آئی ءِ چہ اندازہ دراج بیت، ادا اللہ تعالی بیان کنگا ایں۔ آ روچ مقداره 50,000 سنة، 50,000 سال دراج بیت۔ 50,000 سال دراج بیت۔ ادا یک معنی ہمشے اور ہمے صحیح معنی سلف صالحین چہ ثابت ایں۔ تو آ روچ، یعنی حساب کتاب اور مچی روچ 50,000 سال ایں۔ 50,000 سال سک باز ایں۔ یعنی اے ہمے حالت توکایاں، خوف، ترس، بیمناکی، عذاب اور دل درتکگاں، چم یک نیمگاں جتگنتے۔ یعنی ہمے حالت تہا اور میدان روچ آ کہ استیں یک میلے انت فاصلہ اتکا۔ تو اے حالتا 50,000 سال گوزی، 50,000 سال۔ یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم بگر تاکہ مارا، یعنی چیچ سال گوستا؟ 1500، 1400 و چیزے سال ایں۔ 1400 و یعنی 46 ایں۔ یعنی اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت اور 10 سال پیسرا بجنے۔ تو یعنی ہزار و چیزے، 400 و چیزے سال، 55، 56۔ مارا نبی صلی اللہ علیہ وسلم درمیان ایں۔ اے صرف 1500، 1400 ایں۔ نی تو اندازہ بجن کہ آ روچ 50,000 سال ایں، 50,000 سال ایں۔ ہنچو دراج ایں۔ اور اے عبداللہ بن عباس گوشی ہمے روچ بابت گپا ایں۔ اور ہمے پیما صحیح مسلم ءِ روایت ءَ چہ ہوں ہمے ڈولا معلوم بیت۔ اور بعض علماء اش تفسیر دگہ ڈولا کتا۔ تو اے اندازہ یا، نی اے اندازہ بجا کہ دنیا کسان سک، دنیا کم سک، مئے عمر سک کم ایں۔ مئے عمر کہ ما گوشیں ما دنیا مارا دستا ایں، ما مزن ایں، مئے عمر 60 70 سال۔ اور 60 70 سال توکا ہوں ما اگاں 8 گھنٹہ وابا بجنے، ہما 20 سال ہوں ہمے وابا روت ایں۔ بچی کمو سال۔ تو اے عمر، اے دنیا ءِ مرچی ہمشے، اور اے سک کم ایں۔ یعنی 50,000 سال کجا؟ قیامت توکا۔ اور اے دنیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور عیسیٰ علیہ السلام درمیان 600 سال ایں، تو بجا۔ اور ہمے پیما موسیٰ علیہ السلام و عیسیٰ علیہ السلام درمیان مورخین اور مفسرین شاہ 1700 سال اندازہ، 1700 سال ایں۔ اور ہمے پیما ابراہیم علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام درمیان 1000 سال۔ اور ہمے پیما نوح علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام درمیان 1000 سال۔ اور نوح علیہ السلام آئی جند 1000 سال دعوت بیتا۔ تو اے اندازہ قیامت، یعنی اے صرف حساب و کتاب روچ 50,000 سال۔ تو اے خطرناکیں روچے۔ تو ادا اللہ تعالی آئی ءَ چے بیان کتا۔ تو ہمے ڈولا آیات بے حساب ایں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث توکا بیان کا ہمے مچی ءِ حالت ءَ۔ فرمانی واجہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یقوم احدکم فی رشحہ الی ادنی انصاف اذنیہ۔ قیامت روچ وقتی کہ روچ اے اندازہ کئیت، یک میلی فاصلہ یا، اور سک گرم بی ظاہر ایں، گڑا ہر یکے ہیدانی توکا بی، تو یکے ہید آئی گوشانی برابر اتک۔ یعنی ہمے ڈولا ہیدانی توکا بکتا، تا ہید گوشانی برابرا آ کئیت، ہمے ہیدانی توکا ایں۔ اے محشر میدان ایں۔ واجہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں، ہمے ڈولا واجہ ابو ہریرہ گوشیت، واجہ فرمائیں کہ یعرق الناس یوم القیامة حتی یذهب عرقهم فی الارض سبعین ذراعا۔ یعنی ہید بیت مردم اور ہید ہمینچک بی کہ ای ہیدا چہ زمین مسی تا 70 گز، 70 دستا چیرا ہنگا زمین مسی چمے ہیدا۔ 70 دست ای زمین ہنگا چیرا مسی اور برزا ہما عمل مطابقا انسان ہیدانی توکا بی۔ لہتے پادانی کونڈا، لہتے تا سرینا، لہتے تا کوپگا، لہتے تا ادا۔ تو ای نبی صلی اللہ علیہ وسلم ای مچی حشر میدان ادا بیان فرمائیں۔ ہمے پیما اللہ جل جلالہ پدا دیما حساب و کتاب بی، ای و مچی ایں، ای مچی ایں انسانانی۔ پدا حساب و کتاب بیت۔ حساب و کتاب انسان کہ استے پیش کنگ بی اللہ رب العالمین دیما۔ اشی ہم دلیل ہستاں۔ قرآن و سنت پر اللہ جل جلالہ فرمانی، یومئذ تعرضون ولا تخفی منکم خافیہ۔ قیامت روچا شما درست پیش کنگ بے اللہ دربار۔ ای محشر میدانا ای مچیا شما درست تعرضون اللہ پیش کنگ بے۔ لا تخفی منکم خافیہ، ہچ چیز کہ استے آ چیر نبیت اللہ رب العالمین چے۔ تو ای انسان پیش کنگ بی اللہ دیما درو پیش کنگ بی۔ ہچ چیز اللہ چے مخفی نہیں۔ ہمے پیما اللہ جل جلالہ فرمائنی، وعرضوا علی ربک صفا لقد جئتمونا کما خلقناکم اول مرہ۔ ادا ہمے عرض ایں، قیامت روچے پیشی ایں۔ عرضوا علی رب، اللہ شما وتی رب دیما پیش بیت، صفا، صف بستاری، ہمے ڈولا پیش بیت اللہ دیما۔ اور ہمے پیما اللہ جل جلالہ فرمائے، یوم نحشر من کل امة فوجا ممن یکذب بآیاتنا فهم یوزعون، حتی اذا جاؤوا قال اکذبتم بآیاتی ولم تحیطوا به علما ام ماذا کنتم تعملون ووقع الحق علیهم بما ظلموا فهم لا ینطقون۔ ادا ہم اللہ جل جلالہ فرمائنی کہ شما درست مچ کنگ بیت، فوج در فوج۔ اور ای مچی کہ استیں، ای حسابا چہ رند پدا مردم مچ کنگ باں، ہر یکی وتی ہما عمل مطابقا۔ کفار گوں کفاران باں، منافقین گوں منافقان باں، اور مومنین گوں مومنان حشر باں۔ اور ہمے پیما نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث استیں کہ ہما کہ بے نماز آئی حشر گوں فرعون بی، آئی حشر گوں فرعون بی۔ تو آیات کہ استیں ای باز آں کہ قیامت روچا مردم اللہ جل جلالہ دیما پیش کنگ بیت اور حساب و کتابی، وقفوهم انهم مسئولون، شو درستاں کہ استیں حساب و کتاب بیت۔ تو ای حساب نبی صلی اللہ علیہ وسلم بنائیں، ای دو طریقہ ہیں۔ حساب توکا لہتے ہما کہ آنی اصلاً حساب کتاب ہچ نہ بیت۔ مسلمانانی توکا ہنچیں ایماندار ہستیں کہ آہانی حساب و کتاب اصلاً نہ بیت۔ آہانی ہچ جست نہ بیت، چے گناہ بیتا، چے نیکی بیتا، چے عمل، ہچ اصلاً آہانی حساب نہ بیت اور ڈائریکٹ جنتا رو۔ یہ عظیم انسان۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آنی صفت دے حدیث یا بیان کتا اور بعض صفات ہستاں شنی، بعض صفات۔ اور دعائیں کہ اللہ جل جلالہ مارا چمے مردوں بکن۔ ہما ہیں کہ آ اللہ جل جلالہ سرا توکل کنا، اعتماد مکمل آہنی اللہ سرا ہیں۔ اور ہما ہیں کہ آ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیت کہ داغ نہ کنا اینا اترا، داغ نہ کنا۔ یعنی داغ کنگ اجازت ہیں، بلے آہنی توکل و ایمان اللہ سرا ہمین چکے ہیں کہ داغ نہ کنا۔ اور ہمیں پیما بدفالی نہ کننت، بدفالی نہ کنا۔ بدفالی ہمشک چیزے گندے تو شے شوم میں مرچی منی کار نہ بیت، سیاہیں چیزے گندے جانورے، حیوانے، انسانے، تو شے منی کار نی نہ بیت، اسی وجہ یہ بدفالی ہے۔ فلاں روچ ای کارا مکن، چیا چہ ای خرابی کہتے، نقصان بی، بدفالی۔ ہر کس کہ ای ڈولا بکن، اشرک نہ، بلکہ ای کسترین۔ اگاں ای ڈولا بکن تو قیامت روچا ای ثوابا چہ محروم ایں، ای ثوابا چہ محروم ایں۔ تو بعد دیگہ بعض صفات۔ المهم ہمشے لہتے انچیں مسلماناں کہ اللہ جل جلالہ آہاں اصلاً حساب نیست ایں، عذاب وتی جاگہ، آہاں حساب و نیست ایں۔ ڈائریکٹ اللہ جل جلالہ شان جنتا با۔ اور دعائیں کہ اللہ مارا چمی مردم بکا۔ اور دیگہ لہتے ہستاں کہ آہانی حساب آ کفاراں۔ آہانی حساب چطور بی؟ آہانی حساب، بعضیں علماء گوشی کہ آہانی حساب نہ بیت، آ جہنم آں ڈائریکٹ۔ پرچی آہانی حساب نہ بیت؟ پرچی کہ آہاں نیکی جند قبول نہ بیت اصلاً۔ فلا نقیم لهم وزنا، کہ آہانی نیکی ہچ حساب نہ باں۔ پرچی؟ نیکی واسطہ ضروری ایں کہ اللہ سر ایمان بہ بی، ضروری ایں کہ شرک مکن۔ تو وقتی کہ آہاں ایمان نیست، تو آہانی درستیں ہرچ نیکی دنیا ءَ کتگی، آہاں دنیا آنی بدل اللہ داتا، دنیا آہاں شتریں جاگہ داتا۔ دنیا ءَ وشاں، دنیا ءَ گلاں، کفار ہرچی کہ ہستاں، آ دنیا ءَ گلاں اللہ داتگاں۔ رزق دیگاں، روزی دیگاں، فراوانی دیگاں، وشیں جاگہ داتگاں، درست داتگاں۔ بلے قیامت ءَ آہان ای نیکی ہچ قبول نہ باں، پرچی کہ ایمان نیست ایں۔ تو چمو است علماء گوشاں، آہانی ای ڈولانی حساب نہ بی کہ آہانی نیکی چارگ نہ باں۔ البتہ آنی حساب ای ڈولا بی کہ ای عمل شما پرچی چو کتا۔ آنی آن بطور اللہ رب العالمین آہاں بطور عذاب ای جستا کن، وقفوهم انهم مسئولون، ای جست باں، بلے ای کہ آہانی نیکی چارگ باں، ای ڈولا آہانی حساب کتاب نیست۔ اور دگہ لہتے آ مسلماناں کہ آہانی حساب کہ ہما کہ گناہگاراں اور توبہ اش نہ کتا۔ ہرچ گناہے دنیا ءَ تو کتا، اگر تو توبہ کتا وفات بیتے، اللہ رب العالمین درستاں بخشی۔ اللہ درستاں بخشی۔ زنا ایں، فاحشہ ایں، دزی ایں، شرک ایں، کفر ایں، دنیا ءَ ہرچ گناہے کتا انسانا، آ اللہ کرا دست چست بکن کہ اللہ منا توبہ ایں، من نادماں، اللہ رب العالمین آئی گناہ معاف کن، اور ہمے حالت اگاں وفات بی آ جنتا ایں، اصلاً جہنما نہ رو۔ پرچی کہ اللہ رب العالمین غفور الرحیم ایں، ای توبہ قبول کن۔ لہتے ہمیشہ کہ توبہ اش کتا، اشاں و گناہ نیست ایں۔ اشانی حساب بی، بلے اشاں گناہ نی، اللہ معاف کتگاں۔ لہتے ہا گناہگاراں کہ توبہ نہ کتا اور وفات بیتگاں۔ توبہ نہ کتا، ہمے حالتا وفات بیتگاں۔ تو اشانی حساب کتاب بیت۔ تو ای حساب کتاب اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائند، اللہ رب العالمین فرمائند، فسوف یحاسب حسابا یسیرا۔ قیامت روچا شما آسانیں حساب گرگ بیت، شما ارزانیں حساب بی شمارا۔ ای کایاں؟ ای ہما کہ ایمان شا، ہما کہ مومن، ہما کہ اللہ رسول گپانی سرا صدق و باور۔ ہماہاں کہ آ قیامت منکر نہ ہاں، ہماہاں کہ رسولانی سرا ایمان ہا، فرشتانی سرا ایمان ہا، کتابانی سرا ایمان ہا، ہماہاں کہ اللہ توحید زیراں، ہماہاں کہ شرکش نہ کتا، کفرش نہ کتا، ہماہاں کہ اندلان تو نفاق نیستیں۔ ای وڑے مومن مسلمان، اللہ تعالی مسلمانانی حساب آسان گیت۔ اللہ ای وڑے مسلمانانی حساب آسان گیت، گناہگارانی حساب لے آسان ہے۔ بخلاف کفارانی، هذا یوم عسیر، کافرانی واسطہ سخت عذاب است، آن حساب است۔ بلے مسلمانان حساب، اللہ رب العالمین فرمائے، فسوف یحاسب حسابا یسیرا، شما یعنی حساب گرگ بیت آسان حسابے۔ تو ای بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ وقتی کہ ای گپ اشکو، تو بی بی عائشہ جست کو، اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم، تو گشے کہ حساب، ادا اللہ تعالی گشگائیں کہ حساب کہ ہستے آسان بیت، بلے حالانکہ تو وت گوشتا کہ ہر کس کہ حساب گرگ بیت، آ بزاں عذاب دیگ بیت، آ بزاں عذاب دیگ بیت۔ تو اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائند کہ ای حساب آسان حساب مسلمانانی گی۔ ای حساب مسلمانانی، ای حساب چی ہیں؟ ای حساب انشاءاللہ دیما حدیث کہتے ہیں۔ اور قیام کفارانی بارے اللہ جل جلالہ فرمائے، یجاء بالکافر یوم القیامہ۔ اللہ نبی فرمائند کیا قیامت کافر کے آرگ بی آئی حسابا۔ تو اللہ تعالی گشی آئیا کہ ترا اگاں پوریں زمین نے پوریا سہر ہنی بدی اما، تو ای عذابا، تو ای سہران دیے و ترا عذابا رکھینے۔ قیامت ءَ کفار ءَ ہمے ڈول ءَ گوشگ بی۔ تو آ گوشی، اللہ، ما حاضر آں۔ یعنی پوریں دنیا سہریں، پوریں دنیا سہریں۔ سنگ و دار و درچک و ہرچی کہ استن درست سہریں۔ دنیا ءِ کچا سہر۔ ترا ما بدیاں، تو مرچی و ترا رکھنے گڑے عذابا؟ تو آ گوشی، اللہ، ہاؤ۔ تو اللہ رب العالمین فرمائنی، قد سئلت ما هو ایسر من ذلك۔ ترا ما کمترین و ارزانترین چیزی دنیا ءَ گوشتا، آ ہمشی کہ من گوما شرک مکن، کفر مکن، اللہ سرا ایمان بیار، ای و انچکیں گپے نہ بیتا۔ تو ای ارزانی گپ نہ کتا، لہذا یعنی چی سک ارزان بیتا۔ نو مرچی آ ٹیم نہ کہ سہر و زر و ای چیز زیرگ بہ بی۔ مرچی ہرچی کفر کتا، ہرچی توکا نفاق ہا، ہرچی ایمان نیاریت، اللہ و رسول گپانی سرا کہ استیں آئی جاگہ جہنم۔ تو مسلمانانی کہ استیں آ چتو آسان بیت۔ اللہ رب العالمین رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں، ما منکم من احد الا سیکلمہ ربہ لیس بینہ و بینہ ترجمان۔ اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں، اللہ رب العالمین بندہ لوٹائیں مسلمانا اور آیا ستر توکا کن، ستریں، اور اللہ تعالی جست کن مسلمانا، درست مسلمان، درست مسلمان، یک کہ ہمائیں کہ آئی حساب کتاب نہیں، دومی ہمائیں کہ گناہگار ہیں۔ یہ مسلمان گپ بہ گئے، یعنی مومن ہے، ہما کہ ایمان کاریت، ہما کہ اللہ گپانی سرا صدق باوریں، رسول گپان صدق باوریں، ہچ دل توکا شک نہ کن۔ اللہ تعالی آئی ءَ کہ استیں نزیکا وتی گا لوٹانی اور اللہ تعالی آئی گوما گپ جن۔ اللہ جند آئی گوما گپ جن اور اللہ تعالی گوشی کہ منی بندہ، تو ای کار کتا، تو ای کار کتا، ای گناہ کتا، ای گناہ کتا، گوشی ہو۔ منی درست اقرار کن۔ ہو، اللہ ما کتگا۔ اللہ ما کتگا ای گناہ۔ اللہ رب العالمین فرمائنی، ای گناہ تو کتگاں چیرکوانی دنیا یا، من کہ استیں ترا ستر کتا، کس سہی نہ بتا۔ دنیا تو ای گناہ کتگاں، معصیت کتا، من ترا ستر کتا، کس سہی نہ بتا۔ مرچی و من ترا ستر کنا، تئی درستیں گناہ ہم معاف کنا۔ درستیں گناہ اللہ رب العالمین آئی گا معاف فرمائنی اور پدا آئی حسابا، آئی صحفا، آئی نام اعمال دست راست دستا دیگ بی۔ تو اشی اوشا اللہ نبی فرمائیں، صحابہ کرام اوشا کہ آسان حساب ہمشی۔ اللہ آسان حساب ہمشی کہ مسلمان واسطہ ہیں۔ وگرنہ کافر واسطہ اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں کہ کافر اللہ تعالی قیامت درستیں بنی آدم دیما رسوا کنت اور آئی اعمال پیش بنت کہ اشیں اشیا چو کتا، اشیا چو کتا، چو کتا۔ ہرچ گناہ کتگی آ دیما ظاہر بی۔ درستانگا آ کہ استیں رسوا بی۔ بلے اللہ رب العالمین مومن مسلمان ہمیں ڈولا ستر کا۔ تو ای ڈولا حساب بیت۔ حساب ہمیں ڈولا مومن مسلمان آسان بیت اور کفارانی عسیر ہیں۔ اور پدا کہ ہستیں صحف دیگ باں، نامہ اعمال۔ نامہ اعمال ہرچی کہ انسان کتا، ای درست نبشتہ بیگایاں۔ ای درست نبشتہ بیگایاں، فرشتہ نبشتہ۔ خیرین و شرین، خرابین و شرین، درست ای نبشتہ یاں۔ وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. وإذا الصحف نشرت. ای صحیفہ نامہ اعمال، کتاب کہ اللہ نبشتہ کتا، نبشتہ بیگائیں، فرشتہ نبشتہ کنگائیں، ہرچ عمل انسان کن، ای قیامت روچا پدا، مردم کہ مری پیچگ بیت، مردم کہ مری، ای عمل پیچگ بی، نامہ اعمال۔ نو قیامت روچا ہمے کتاب آرگ بیت، آرگ بیت اور ای کتاب ظاہر کنگ بیت، ہر کسا دیگ بیت اور آ کہ ہستیں وت ہمے وتی کتگیں عملاں وانیت، درست ونت کناں۔ تو كل إنسان ألزمناه طائره في عنقه، ہرچی کہ تو عملی کتگ و گوشتگاں نی درست پدا ہمدا تئی گردنائیں۔ قیامت روچا درست آرگ باں اور ای لکھتگاں یک کتابی صورت ءَ۔ وإذا الصحف نشرت، صحیفہ آرگ باں اور پچ کنگ باں۔ صحیفہ یعنی کتاب پچ کنگ باں۔ اللہ جل جلالہ فرمائنی: ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها۔ قیامت روچا مجرمانی کتاب آرگ بیت، آنی دیما ایر کنگ بیت۔ اور آ گوشنت، ہائے چونیں کتابے کہ کسانین و مزنین ہچ ڈولیں عملے کہ ما کتا، اے درست مرچی موجود اں، ہچ پش نہ کپتا۔ یعنی درست اللہ دیما حاضر اں۔ ولا يظلم ربك أحدا، اللہ کس سرا ظلم نہ کن۔ اگاں تو شرین کتا، ترا شرین رسی، بدین کتا، ترا بدین رسی۔ تئی دل توکا نفاق ہا، ہمے ڈولا رسی، کفر ہا، ہمے ڈولا رسی، شرک ہا، ہمے ڈولا رسی، بدعات ہا، ہمے ڈولا رسی۔ اگاں تسلیم ہا، ایمان ہا، یقین و باور ہا، صدق ہا، توکل ہا، توحید ہا، ہما ڈولا انسانا آئی حساب و کتاب بیتے۔ اللہ جل جلالہ فرمائنی، نو حساب کتاب، ای کہ صحیفہ کہ پچ کنگ بنت، نامہ اعمال کہ وانت اش مردم، فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرؤوا كتابيه۔ نون نامہ اعمال، ہمے صحیفہ راستا یا چپا دیگ بنت؟ ہمے کتاب راستہ دستا بہ دیگ بنت یا چپا؟ راستا کیا دیگ بنت؟ مومن مسلمان۔ درستیں مومن مسلمان کہ آئی ایمان ہا اللہ و رسول سرا اور ہرچی کہ ہستیں اللہ و رسول گوشتا، آئی عمل، آئی صحیفہ راستیں دستا دیگ بی۔ اور فيقول هاؤم اقرؤوا كتابيه، اور آ گوشیت کہ بیائے منی کتابا مرچی بوانے، گل انت، انچو کہ طالب علم امتحان بی، آئی رزلٹ وقتی کیتے، نو وتی نتیجہ درستا پیش داری شیں، بیائے مرچی وہاں پاس اول نمبر، ہمے ڈولا۔ قیامت روچا ای توار جاں، گوشی بیائے اے منی کتابیں۔ اچھا، اشیا دیما اللہ گوشی، إني ظننت أني ملاق حسابيه۔ منا ای یقین بیتا کہ اے حساب ہستیں۔ یعنی آ مردم کہ ای یقین و باور نہ کن کہ آئی حساب ہستیں، آئی نامہ اعمال راستا دیگ نہ بیت۔ اور آ چہ کفارانی، آئی اعمال کہ ہستیں آ چپا دیگ بیت۔ تو ہمے ڈولا عمل بہ ای کتاب صحیفہ، ای ہمے ڈولا راستا دیگ باں آ مسلمانانی، اور چپا دیگ باں کفار و منافقانی، اور چپا پدا پشت نیمگا دیگ باں۔ دست چپے نیمگا اور پشتا، دستانی پشتا رو اور پشت نیمگا کہ ہستے آہاں دیگ بیت، ای ہما جزائیں کہ آہاں اللہ کتاب دنیا تا پشتا دور داتا۔ دنیا تہا آہاں وقتی کہ کتاب، رسول، اللہ حکم پشتا دور داتا، چمو واستا آہانی کتاب ہوں قیامت روچا ہمے ڈولا بطور سزا آہانی پشتا نعوذ باللہ دیگ بیت، کفار و منافقین اور مشرکین ہرچی کہ ہستاں۔ تو ادا ای اندازہ، یعنی ای درو اللہ رب العالمین تفصیل یک بہ یکا قرآن مجید تہا آ بیان کتا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم احادیث بیان کتا۔ اور پدا انشاءاللہ دیم مرحلہ، دیمے درسا کیتے، آ ہمشی کہ نامہ اعمال ہمیں کہ دستا دیگ بنت کہ استے ای وزن کنگ بنت۔ ای پدا وزن کنگ بنت، شاہیم کشگ بنت۔ انشاءاللہ ای دیمے درسا کیتے۔ اللہ رب العالمین دعائیں کہ اللہ تعالی شمئے حساب آسان بکن اور چہ وتی فضل و کرم ءَ مارا جنت الفردوس نصیب بکن۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔